Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 14, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simana angni formulani gita ra·baenga, jemangan na·sima angni formulako salanti niachim, da·alba nina gita man·aigen mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni resultko bang·gijan pe·atna, mijalo de first-o baita kal·ana, 32 kal·a mo. 32 kal·a. Second-ode baita kal·ana. 80 kal·a mo. Ia na·simana anga second-ode 8 house namen success ong·e man·a. Indeba first-ode na·simana nange man·jajok mo. Jeba ong·bo. Isaprang iantide na·simana salgittam ong·ejok success ong·gijaan. Da·alrang na·simang kal·e ninakode kal·e nina gita, bang·a bang·gija kal·e nina gita man·gen. Angni isapming na·simani isapo meliode kal·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, gitalgipa manderang angni video-ko namnikengchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. Da·alni isapo anga na·simana house-ko a·bachenge on·atna. Da·alni house de anga na·simana 7-ko man·a. 8-ko man·a ne. 7-ko man·a, 8-ko man·a. Ending-ode baitako man·ana. Ending-ode 8-kon man·a, 4-kon man·a mo. Da·ode jemangan na·sima da·alni bako house ra·na ska, house-kode 7-ming 8-ko ra·bo, ending-de 8-ming 4 mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode guti mingchikni gapjawa. Jemangan house ending-oniko tari kal·na skachim, tari kal·na gitaba man·aigen mo. Skangba na·sima uniko 78, 87 dake kal·bo. 84, 48, double 8, 74, 47, 78, 87, 84, 48. Iano na·simana mingchikni guti gapjawa, jemangan house ending-oniko tari kal·na skachim, tari kal·aibojok. De, da·alni isapode anga na·simana house de iarangan, jemangan house-ko kal·na ska, kal·aibojok. Da·o anga na·simana PR number-ko on·atna mo. PR number jemangan kal·na sikjachim na·simang kal·gija donaibo. Jemangan PR number kal·na ska na·simana anga PR number-kode mingbonga select ka·e ra·baa mo. PR number de, da·alni PR number-ode anga na·simana double 4, double 7, double 7, double 8, double 6, double 9. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang, unikode na·simana ia double 4-ko on·atenga. Ia double 6-ko on·atenga. Jemangan kal·na skachim, kal·na gita man·aigen. Apsan dake anga na·simana direct number-koba ra·baenga. Jemangan direct number-ko kal·na skachim, direct number-koba kal·na gita man·aigen mo. Da·alni direct number-ode mingsa house-oniko anga na·simana select ka·e ra·bajok. 90-niko, 9 house-oniko select ka·e ra·baa. 97, 96, 95, 93, 92. Ia 9 house-onikode iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode 96-ko na·sima ra·e nibo. Aro ia 95-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko na·simana angni formula-oniko on·atenga. De, da·odai bon kami hit number-ko ba anga na·simangna ra·benga. Da·alni hit number-ode jemangan hit number-ko kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni hit number-ode betako anga ra·bengana. Four house-oniko select ka·e ra·bengamo. 41, 46, 47, 40, 42. De, iako na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita ia 46-ko on·atenga. Ia 47-ko on·atengamo, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna isaprangde iarangan, jemangan isapko kal·na sikachim kal·aibojok. Chingo pringni mikka jimengamo, jibongbo da·o dikdiksa namani gimin na·simangna anga isapko tairataha, jemangan isapko kal·na sika kal·aibojokmo. Da·ode, ripengrang indake mija tamo anga jumangko aganatna, mija tamni jumangde indake nikane. Da·ode me·chikma me·apa saksaoni bisongara bi·sara sakbri dongachim, bi·sara sakbri dongachim. Da·ode ia ma·gipara sakameming siaijokmo, siaijok. Da·ode ia sigipani tangkaba 400 ga·gitako nikengamo, 400 ga·gitako nikenga. Na·simang ra·nakode ra·e nibomo, jumangko pi ra·e ninakode. Tangkade na·simangna 8 ong·gen. Tangkade 8 ong·gen, siade na·simangna 9 ong·genmo, 89, 98 dake na·simang ra·na gita man·gen. Jumangni gitade, angni jumang nikani gitade na·simangna daken ong·genmo. Aro 93, 39, 94, 49 dake ong·genmo. 94, 49 ong·gen. Mija antide na·simangna salanti success ong·a, ia antide na·simangna angni isapming melejaengamo. Jemangan na·simang angni isapko kal·a, bang·gija kal·e niaibo anga na·simangna isap melejokode na·simang kal·na gita man·aigen. Ia antide na·simangna salgittam success ong·e man·jaengjok. First-o, second-ode mijalode ian 8 house-de namen success ong·e man·amo, anga na·simangna 8 house second-o on·a donga, 5 ming 8-ko on·a gnang. Ian na·simangna mijalode second-ode success ong·a, first-ode na·simangna success ong·jamo. Da·ode na mande sigiminde noko dongjamo, noko dongja. Bikode ia me·asaba sigipaba gale katangaijok siani gimin dake nikamo. Deba sigipaming me·asaming chanode na·simangna siade 9 ong·gen. Deba tanggipade 6 ong·genmo. 96, 69 daken ong·aigen. Jemangan na·sima jumangko ra·na sika ra·ebo. 49, 94-an ong·aigenmo. Angni jumang nikani gita na·simangna sualatpengamo, jemangan jumangko ra·na sika na·sima ra·na gita man·gen. Da·ode, jemangan na·simang isapko ra·engachimo mijaloba phone ka·e bang·batan sing·atachim. Na anga angni formulani gita anga na·simangna 23 kosa on·atachim, 32 kal·jokmo. Jibongbo mijalni bakode success ong·ja. Aro da·alo na·simang bang·a bang·gija kal·e nina gita man·gen. House ending dakgipade house-de na·simangna da·al re·baani chance donga, haida re·bagenba re·bajaoan. Deba angni formulani gitade re·baani chance-de dongamo. Jemangan na·simang ending man·sude angni house on·atbako na·simang tari kal·skana gita man·genmo. Basakobade house-kode namen success ong·e man·a, basakobade number-ba success ong·a, basakobade house ending nangrime kal·na gita na·simangna success ong·e man·amo. Ian na·simang da·alo jemangan na·simang angni isapko kal·na sika, kal·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang angni formulani gita apsan ong·ode, na·simang kal·na gitaba man·aigenmo. De, da·alni video-de iarangan, jemangan kal·na sika kal·aibojok, nisuba sakantikon mitela.